أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Так, вай хьалха урокехь дӀадийцинчун цхьа продолжение. هذا جزاء الكافرين الفجار. ХӀинца вай дийцинарг дара хьалхарчу урокехь, хӀара нах бу, жоьжахати чу кхуьссур бу, жоьжахатех кхер, то есть адамаш, тӀулгаш вовшахтоьхуш, шайн цӀе йоккхур йолу. Цуьнан, короче, هذا جزاء الكافرين الفجار, хӀара керстанехан бекхам бу. الفجار, къинош летош волу. Теча деш волуш ду иза. أما جزاء المؤمنين الأبرار, амма, то есть амма аьлча, бусулбачу нехан, ийман долчу нехан, дикачу нехан бекхам хӀун бу аьлча, فقد بينه تعالى بقوله, АллахӀа вайна хьахаийтина, разъяснить дина шен дешца. ХӀун дош ду иза? وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Башшара боху, обрадовать боху ду шуна. وبشر الذين آمنوا аьлча, ахь кхаъ баккха ийман диллинчу нахана, والذين وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш йинчарна. Не просто ийман чу баьхкина со даг чохь цӀена даг ву, وعملوا الصالحات, юха дика Ӏамалш еш, и дика Ӏамалш дерг фарзаш дан дезаш долу, мел долу хӀума, джихӀад, Ӏилма дар дерг юха долчун. И царна кхаъ баккха боху, просто со бусулба ву бохучун баккха ца боху. أن لهم, хӀун кхаъ бу иза? أن لهم, царна ду аьлла, جنات, аннас дина шуна جنات, царна садиш хир ю аьлла, бошмаш хир ю аьлла, ялсаманеш хир ю аьлла, تجري من تحتها الأنهار, تجري, جرى боху, бежать боху ду шуна, течь боху ду шуна, хи дуй, течь, течёт вода дуй, короче. تجري, царна ялсаманеш хир ю, шайна кӀелхула, хӀун ю иза, татолаш лелаш, أنهار, نهر до ручей боху ду шуна. Цунна кӀелхула боху хӀун ду, то есть цунна дитташ кӀелхула, церан зданеш цигахь йолу цӀенош дуй, цунна кӀелхула шайна хиш лелаш, ялсаманеш хир ю аьлла кхаъ баккха царна боху. أي وبشر, то есть ахь кхаъ баккха, يا أيها الرسول, хӀай элча, المؤمنين المتقين, Делах кхоьруш болу муъмин нахана ахь кхаъ баккха, الذين جمعوا, уьш муьлш бу, и Делах кхоьруш берш муьлш бу, الذين جمعوا, уьш бу уьш вовшах тоьххаш, بين الإيمان والعمل الصالح, ийманний дика Ӏамал вовшах тоьххаш, то есть шиъ а шайх объединить дина, и шиъ а динарш, بأن لهم, царна ду аьлла, في الآخرة, эхартахь, حدائق, حدائق, حديقة, сад боху ду шуна, царна бошмаш хир ю алий, وبساتين, то же самое, في جنان الخلد, то есть даим хир йолу ялсаманеш чохь, и хир ду алий кхаъ баккха царна боху. تجري, лела лелаш, من تحت قصورها, шайн замкаш кӀелхула, ومساكنها, шайн цӀенош кӀелхула, قصر, замок боху ду шуна, أنهار الجنة, то есть ялсаманен татолаш лелаш, بالماء السلسبيل, сальсабил бохуш хи дуй, и цуьнан цӀарний. И дӀаделина. كلما, каждый раз боху ду шуна, массо а хенахь, رزقوا, царна рицкъ делча хенахь, то есть ялсамани чохь болу нах буй, كلما رزقوا, каждый раз, когда им будут что-то давать, аьлча муха ду, маджхӀул долуш ду шуна, رزقوا, когда им будут давать, منها, иза ялсаманеш чуьра, من ثمرة, رزقا, цхьана любой стоьмашах цхьа стом шайна белча, رزقا, то есть рицкъ царна даларца, رزقوا رزقا, цхьаний ду шуна. ضربته ضربا аьлча муха ду, я ас цуьнан туьйхира тохарца. То есть перевод еш, я тӀечӀагӀдеш, ош ду-кх иза, то же самое, رزقوا رزقا, иштта ду шуна хӀокхахьа. كلما رزقوا منها, иза ялсаманеш чуьра шайна, من ثمرة, шайна цхьа стом белча, رزقا. أي كلما جاءتهم الملائكة, каждый раз шайна маликаш тӀедаьхкича, بالفواكه, фрукташ йохьуш, والثمار, кхы болу стоьмаш бохьуш, بصحاف, тарелкаш чохь, من ذهب, золотой долу. Иштта каждый раз шайн маликаш тӀедеъча, цара хӀун эр ду боху? قالوا, цара эр ду: هذا الذي, хӀара ду, رزقنا من قبل, тхуна хӀинца хьалхо делларг ма ду хӀара, эр ду цара боху. То есть яам хуьлу царна, хӀинца хьалхо ма еллера тхуна хӀара, эр ду боху. Тафсир кхечу кепара ду шуна, хӀокху тӀехь дерг дуьйцур ду вай пока. ХӀинца тхуна елларг ма ю хӀара-м, эр ду цара. أي هذا مثل الطعام الذي قدمتموه لنا. ХӀара аша хӀинца хьалхо тхуна делла долу, قدم, давать боху ду-кх, аша тхуна хӀинца хьалхо делла долу яамах тера ма ю хӀара аша тхуна елларг, эр ду цара иза маликашка. قدمتموه لنا قبل هذه المرة. То есть хӀокхул хьалха, قبل هذه المرة, хӀокхул хьалха боху ду шуна. قال الحسن البصري, Хьасанул Басрис аьлла боху, хӀокху аятан тафсир деш: يرزقون الثمرة, то есть царна цхьа стом лур бу боху. ثم يرزقون بعدها, юха цул тӀаьхьа лур бу царна, مثل صورتها في الشكل, цунах терниг по форме. ХӀинца хьалхо белларг буй, юха иза лур бу царна по форме, то есть форма цхьаъ хир ю цуьнан боху. والطعم مختلف, но чам а разный хир бу боху. Кхеташ дуй вай? Чам разный хир бу. فهم يتعجبون لذلك, цундела цецбуьйлуш хир бу уьш боху. فتقول الملائكة, то есть шайн юха иза хӀунда елла аьлла цецбуьйлуш хир бу боху и нах. فتقول الملائكة, тӀаккха маликаш цаьрга эр ду: كل يا عبد الله, хӀай Делан лай, ахь яа, эр ду цара. فاللون واحد والطعم مختلف. Бос цхьаъ бу хьуна, ну, разный чам бу хьуна, эр ду цара боху. То есть хьуна хӀинца елларг яц хӀара, бос цхьаъ балахь, кхалла ахь, тӀаккха хаар ду хьуна боху дуьйцу. И дӀаделира. وأتوا به متشابها. Царна и рицкъ лур ду хьуна цхьатерра дош боху. То есть хӀинца вай дийцинарг ду хӀара. وأتوا, أتوا боху, им будут давать боху ду шуна. آتى боху дуй, цунах ду шуна хӀара. وأتوا, то есть им будут давать, به, то есть и рицкъ лур ду царна. То есть آتى бац, أتى царна тӀедогӀур ду, أتوا به аьлча, царна тӀедогӀур ду متشابها, ишттаниг. То есть царна тӀедогӀуш долу рицкъ цхьатерра хир ду боху ду шуна, тӀехула хьаьжча, уьш чам разный хир бу. أي يؤتون بالثمار, то есть царна тӀедогӀур ду разный стоьмаш متشابهة في الشكل, цхьатерра хир ду уьш по форме. والمنظر, то же самое по виду боху ду шуна. مختلفا في الطعم واللذة. Ну, разный хир ду уьш чамцаний, мерзалцаний. Кхийтирий вай? طعم, вкус ю шуна, لذة, иза чам бу шуна. Мерза чам. ХӀокхахь иштта тафсир ду, хӀара вайн тоьуш ду, а уьш кхечу тафсирашкахь кхечу Ӏилманчу наха хӀун боху, قالوا هذا الذي رزقنا من قبل аьлча, тхуна дуьнен тӀехь делларг ма ду хӀара, эр ду аьлла, тафсир ду цунна. Дуьнен тӀехь хӀара саннарг ма йиъ оха аьлча, ну, чам баьккхича кхечу тайпа чам хир бу цунна уже. Иштта тафсир а ду шуна. ХӀара боху, хӀара а ду шуна. ХӀара цхьа полный гӀовш тоьш дац, цхьа нормально хӀара догӀу хӀокхо далийнарг дац, хӀара гӀули, ну, важа а ду шуна. ТӀаккха боху: ولهم فيها أزواج مطهرة. Царна цигахь цӀена болу зударий хир бу боху. ЦӀена болу зударий хир бу. أي لهم في الجنة, царна ялсаман чохь زوجات, зударий хир бу, من الحور العين. من الحور العين. الحور العين боху ду, множественное число, ши дош ду шуна. Хьавро, Ӏайна бохуш долу шина дешал ду шуна. Хьавро, جمع حور ду шуна. Ӏайна, جمع Ӏайн ду шуна. Хьавро боху, черноглазый боху ду. Черноглазая, черноглазая боху ду шуна. Ӏайна, большеглазая боху ду шуна. То есть Ӏилманчу наха тафсир деш муха, хаза боккха ши бӀаьрг болуш, Ӏаьржал чӀогӀа йолуш, кӀайла чӀогӀа йолуш, короче, иштта дийцина шуна. Ал-хьавро, хьавро, Ӏайна ши дош ду шуна и шиъ. Ас хоттуш дагадогӀу суна урокехь. И хьурун Ӏийн цхьаммо дуьйцуш ца везий вообще, хӀун дешнаш ду церан, орам хӀун бу аьлча. Цигахь цунах хиира моьттуш вац, йохка кега а дина, шолгӀачу дийнахь дерза вазуна. Уггар главный хиа дац. ТӀаккха боху. مطهرات, цӀена бу уьш боху, من الأقذار والأدناس, боьгӀал ю шуна шиъ, الحسية والمعنوية, то есть массо а боьгӀалах цӀена бу уьш, الحسية, то есть тӀехула йолу, физический боху ду шуна, الحسية والمعنوية, то есть кийрахь долу хӀума дуй, то есть хьан внутренний мир вуй, то есть гӀиллакх долуш боху ду-кх, короче, цхьа лишний хӀумаш долуш. То есть тӀехула а цӀена бу уьш, чухула а цӀена бу уьш боху ду шуна. Так, мичахь ву со? فلا بول في الجنة ولا غائط. ХӀара боьгӀал ю шуна. فلا بول аьлча, по маленькому вариант ю шуна, ولا غائط, по большому вариант ю шуна. Иза дац ялсаманехь боху. ولا حيض ولا نفاس. Хьайд зударшна баттахь хуьлуш ерг ю, нифас бер динчул тӀаьхьа хуьлуш ерг ю, царна и ю шуна. Иза яц цигахь боху. ولا حسد, зависть яц, ولا تباغض, вовшийн ца безар дац ялсаманехь. وهم فيها خالدون, уьш цигахь даим хир бу вечно. أي لا يخرجون منها أبدا, لا يخرجون, уьш ара бохур бац, منها, и ялсамани чуьра, أبدا, цкъа а, بل هم في نعيم دائم, амма уьш хир бу хьуна даим долчу неӀматехь, نعيم دائم, وسرور مقيم. Мукъимун боху тоже даим боху ду шуна. وسرور, даим йолу самукъане дуй, самукъадаларехь хир бу уьш, даим йолу счастьехь хир бу, радостехь хир бу уьш. لأن الموت, хӀунда аьлча валар, يذبح يوم القيامة, урс хьакха юьйр ю, валар дуьйр ду къематдийнахь, то есть кхин цул тӀаьхьа лийр вац цхьа а. وينادي المنادي, тӀаккха мохь тухучо мохь тухур бу боху валар дийначул тӀаьхьа: يا أهل الجنة, хӀай ялсаман охӀлу, خلود فلا موت, даим долу дахар ду шуна, цкъа а лийр дац шу, فلا موت, ويا أهل النار, хӀай жоьжахатан охӀал, خلود فلا موت, даим йолу жоьжахат ю шуна, цкъа а лийр дац шу, كما ورد في الحديث الصحيح, والعياذ بالله. Иза достоверный хьадисехь ма-дарра боху ду шуна. Иштта хьадис деана. КхидӀа боху: إن الله, баккъалла Аллах, لا يستحيي, эхь хеташ вац, أن يضرب مثلا, масал дало элира кхо, ضرب مثلا, масал дала эхь хеташ вац, أن يضرب مثلا ما, цхьаьний ду шуна, أن يضرب مثلا ما, любой масал боху ду шуна, المثل, مثل ما боху, любой масал боху ду шуна. كتاب ما аьлча, любая книга боху ду-кх, هات كتابا ما аьлла ас, любой цхьа книга хьало боху ду шуна. أن يضرب مثلا ما боху Аллахо. Со любой масал дало эхь хеташ вац. Аллахьан эхь ца хета любой масал дало. ТӀаккха кхидӀа муниг пример ша ялош, пример юха цхьаъ ялош. بعوضة, بعوضة чурк ю шуна. بعوضة فما فوقها. То есть Аллахьан эхь ца хета масал дало любойниг. Чурк яло масал далош эхь ца хета шуна, فما فوقها, я цул чӀогӀаниг дало. فما فوق, فوق аьлча тӀехула боху ду-кх, فما فوقها, цул чӀогӀаниг дало эхь ца хета боху ду, цул жима хӀума боху ду шуна. Цул а ничтожный хӀума ю, цуьнца масал дало эхь ца хета боху ду шуна. Цул чӀогӀа шуна жима хеташ йолу хӀума боху аьлча муха ду, и яло эхь ца хета шуна цунна. То есть любой хӀуманца Аллахо масал далош ду. Иза хӀунда аьлла ду, иза дуьйцур ду вай. أي لا يترك, то есть Аллахо Ӏад ца дуьту, эхь ца хета бохучун тафсир ду хӀара. أي لا يترك ضرب المثل بالبعوضة. То есть Аллахо Ӏад ца дуьту, дало дезаш далахь, масал далдар чуркцаний. ترك من يستحيي أن يمثل بها لحقارتها. То есть хьенах тера волуш Ӏад ца дуьту цо. Аллахо чуркций масал далур Ӏад ца дуьту, эхь хеташ волчо дуьтуш санна, иштта йолу хӀуманца масал дало, иза ничтожный хӀума йолу дела, لحقارتها. ترك من аьлча, как он, مثل من аьлча муха хир ду, مثل من ترك аьлча муха хир ду, цунах тера. То есть, например, хьуна чурк йийца ца лаьа, дукха ничтожный хӀума йолуш, хьуна эхь хеташ ву-кх и ца лаьа суна бохуш, да, цхьа чӀогӀа хӀума алаш ву, цунах тера вац Аллах, Аллахо любой хӀуманца масал дало боху ду шуна. فكما لا يستنكف عن خلقها. استنكف, отвращаться, цхьа хӀуманна отвращение испытывать дер ду, и боху ду шуна. فكما لا يستنكف عن خلقها, ша и кхоллар Аллахьана боьха ца хетарх тера, Аллахьо кхоьллина ма йий чурк, и кхоьллина цо кхы эхь ца хеташ, ша и кхолларна шийна эхь ца хетарх тера, и кхолларна шийна боьха ца хетарх тера, كذلك لا يستنكف عن ضرب المثل بها. Иштта цунна эхь ца хета, иштта цунна боьха ца хета, и цу хӀуманца масал далда. И хӀунда бохуш ду, иншаллахь, кхетар ду вай. ХӀокхахь как раз кхин а дуьйцуш ду хӀара. والآية جاءت, хӀара аят деана, للرد, рад ярхьама, дуьхьал тохархьама, ответ далархьама, على المشركين والسفهاء, мушрик нахана, Ӏовдал нахана. حين قالوا, цара аьллачу хенахь, хӀун аьллера цара: الله أعظم وأجل من أن يضرب المثل بالذباب والعنكبوت. Аллахь лекха ву, дуккха лекха ву, дуккха сийлахь ву, масал далда, масал далда. То есть иза дукха цӀех чӀогӀа ву и хӀара масал далда, بالذباب والعنكبوت. То есть мозанцаний, хӀун ю хӀара, гезганцаний масал далда, дукха чӀогӀа ву и. То есть Аллахьо иштта хӀума далор дацара Къуръан чохь дерг, цо даздина дац бохуш. ХӀун ду Ӏанкабут бохуш сурат ду вайна ма хаара. ТӀаккха моза хьахийна меттиг ю Къуръан чохь. То есть и хӀумаш Аллахьо дуьйцур дацара, мозий, чуркий, и хӀумаш юьйцур яцара Аллахьо аьлла, иштта хӀумаш юьйцуш хилла цара Къуръанан. ТӀаккха Аллахьо боху, ша кхин жима بعوضة, то есть мозел а, гезгел а жима ма йий بعوضة, то есть чурк. Ша и цуьнца дало ду шайна лаахь, цул кхин хуже йолу, хуже аьлча, цул кхин жима хӀуманца дало ду ша шайна лаахь масал, боху Аллахьо. То есть царна дуьхьал тухуш аьлла ду шуна и аят. Кхин а боху: فأما الذين آمنوا, ийман диллина болу нах хаьа, فيعلمون أنه الحق, царна хаьа, и бакъ дуй, то есть и масал, и далийна долу, Аллахьо цо бохург бакъ дуй хаьа царна, من ربهم, то есть и бакъ дуй хаьа царна, шайн Делегара дуй хаьа царна иза. أي فأما المؤمنون الصادقون, муъмин болу нах, الصادقون, бакълуьйш болу нах, فيعلمون, царна хаьа, أن هذا المثل, хӀара масал, حق, бакъ дуй, لأن الله حق, Аллахь ша бакъ волу дела, لا يقول إلا الحق, бакъ дерг бен хӀума ца олу дела, فيؤمنون ويصدقون, уьш теша а тешаш, ويصدقون, цара признавать до, и ший цхьа маьӀна ду шуна шинне, ويتفكرون, ойла а йо цара боху, في تلك الأمثال, то есть и цу масалшкахь, Аллахьо шорта Къуръан чохь далийна масалш ду, церан ойла а йо цара боху, التي ذكرها القرآن, Къуръан чохь хьахийна долу, Къуръано шен чохь хьахийна долу бохург ду шуна иза. وأما الذين كفروا, керсталла дина болу нах хӀун до, فيقولون, цара олу, ماذا أراد الله بهذا, цара олу, Аллахь хӀун ала гӀерташ ву те, بهذا مثلا, то есть хӀара масал далийна хӀун ала гӀерташ ву те, олу цара. То есть мурд бу цара буьйцург. أي, то есть, وأما الجاحدون الكافرون, кафир, джахид بمعنى واحد, то есть кафирш, Дела признавать ца беш болу нах, дин признавать ца деш болу нах хӀун олу, فيقولون, цара олу, ساخرين مستهزئين, издеваться деш, хьолехь а болуш олу цара, ماذا أراد الله, Аллахь хӀун лаьаш вара те, بضرب المثل, хӀара масал даларца, بهذه الأشياء الحقيرة, хӀокху лахара йолу, хӀокху ничтожни йолу хӀуманашций масал даларца Аллахь хӀун лаьаш вара те, олу цара. Шайн Ӏовдал болу дела. Кхин а боху Аллахьо, يضل به كثيرا. Аллахьо галбоху и цу масалшцаний дуккха нах. ويهدي به كثيرا. Дуккха нах нийса а бо цо боху. То есть дукха болу нахана и масал далийча, урок хуьлу цунах, ойла йо цо, и нисво цо. А керста нах, наоборот, кхин галбовла, хӀун лаьаш вара те бохуш, жа гӀуж буьйцуш, кхин тӀе галбуьйлуш. أي يضل بهذا المثل الكفار. Аллахьо галбоху хӀокху масалцаний керста нах. الذين ينكرونه, то есть и признавать ца деш болу нах и масалш. أنه من عند الله, и Делера ду аьлла, признавать ца деш болу нах Аллахьо галбоху. فيزدادون به ضلالا. То есть кхин сов болуш, и цу масалшцаний, ضلالا, шайн галбовларехь, шайн тиларехь, кхин сов болуш. ويهدي به المؤمنين, муъмин нах и цу масалца Аллахьо нисбо, الذين يعلمون أنه الحق من ربهم. Уьш муьлш бу, бусалба нах, хууш берш бу уьш, и масал Аллахьегара дуй, бакъ дуй. فيزدادون هدى. فيزدادون هدى, иштта аьлча. То есть уьш сов болу нийсонна тӀехь, то есть нийсаллехь сов болу уьш тӀаккха. لأن الغرض من ذكر المثل, хӀунда аьлча, لأن الغرض, цель бохург ду шуна, من ذكر المثل, то есть и масал хьаходарах цуьнан цель хӀун ю, Аллахь хӀун лаьаш хьахош ду иза, التذكر والاعتبار, хьехам хилар бохург ду шуна ший а, то есть хьехам хилар хьайна. Цундела цара, цуьнан царна пайда хуьлу. وما يضل به إلا الفاسقين. Аллахьо галбохуш ма бац, просто так цхьа галвоккхуш ма вац и Аллахьо, Аллахьо галвоккхуш ма вац, إلا الفاسقين, фасикъ нах бен. Фасикъ нах, фасикъ мила ву, خارج من طاعة الله или عن طاعة الله. То есть Аллахьо бохург ца деш болу нах буй, уьш Аллахьо галбохуш бу. أي وما يضل بهذا المثل, Аллахьо гал ца боху хӀокху масалцаний, хӀокхунах тера кхин масалшцаний, إلا الفاسقين الخارجين عن طاعة الله. Фасикъ нах бен, Аллахьан муьтӀахь хиларна арабевлла болу. الذين, то есть муьлш бу и фасикъ нах, кхидӀа царна и ю шуна, описание ю шуна. Цхьацца туннезе дӀаяьллий вай, я? الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. Уьш бу уьш, نقض, разрушать бохург ду шуна, дохадар. ينقضون عهد الله, то есть عهد обет бохург ду. Аллахьца йина йолу обет. Аллахьо шега де аьлла долу хӀума дохош берш бу шуна уьш боху. То есть вай массеран а Аллахьца йина обет ю, хьо дуьнен чу ваьккхинчу дуьйна Дала бохург дан деза аьлла кхоьллина ву, и дохош берш бу уьш. То есть Аллахьо бохург ца деш берш. الذين ينقضون عهد الله, Делаца йолу чӀагӀо йохош берш бу уьш, من بعد ميثاقه, иза чӀагӀйинчул тӀаьхьа. Иза подкрепить йинчул тӀаьхьа, ميثاق бохург ша договор бохург ду шуна, хӀокхахь как مصدر ю шуна иза. То есть договорш йохош берш, после того, как их заключили аьлча муха хир ду, после того, как их заключили бохург ду шуна иза. ХӀокхахь хӀинца вай аьлларг доху шуна, уьш любой шайн дош дохош волу таг вуй, уьш бегий боху шуна хӀокхо. То есть аса цхьа къаьхьа къемат де дийр ду олу, юха ша делла долу дош дохош волу таг вуй, вот иза ду шуна и фасикъ шин сифат, иза хӀокху дохуш ду шуна. أي ينقضون المواثيق والعهود, ши цхьа маьӀна ду шуна, то есть цара йохайо договораш шаьш хӀиттийна йолу. من بعد ما أكدوه على أنفسهم. После того, как они закрепили их шайн тӀехь. ХӀокхахь من بعد ما أكدوها على أنفسهم аьлча дика хир дара, хӀунда аьлча مواثيق والعهود долу дера. ХӀокху ошибка долчух тера ду, кха иштта эр ду вай. من بعد ما أكدوها على أنفسهم. Или хӀокхахь муха хир ду, аятехь муха ду, الذين ينقضون عهد الله, муфрад деана-кх, то есть цунна тӀе дойтуш хила там бу шуна хӀокхахь, ошибка ца лору вай, иншааллах. من بعد ما أكدوه على أنفسهم аьлча, то есть и шайн Аллахьца йина йолу договор, после того, как они его закрепили, йохош берш, иштта эр ду вай. من الإيمان, да, хӀун договор ю иза, Аллахьца хӀун договор йина вай массара, من الإيمان بخاتم الأنبياء والمرسلين. То есть и договор ю хьуна, то есть ийман ду иза, тӀаьххьара вогӀур волу пайхамарах тешар. И доккхий, والمرسلين, الأنبياء والمرسلين, то есть بخاتم боху, тӀаьххьара боху ду шуна, печать пророков, печать пророков и посланников. وما جاء به من عند الله, тӀаккха иза, и кхин хӀун ду, ийман ду иза, وما جاء به من عند الله, то есть Аллахьигара цо деана долу хӀун ду, Къуръан, суннат, то есть цунах ца тешар, то есть цунах тешар, и дохийна цара боху. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Кхин а хӀун боху Аллахьо, уьш бу уьш хедош берш, Аллахьо вовшах тоха аьлла долу хӀума хедош берш. وصل боху соединять боху ду шуна, أن يوصل, то есть مجهول ду шуна цигахь. وصل он соединил боху ду, يوصل его соединили боху ду-кх, и ду шуна хӀокхахь, كتب, كتب бохуш долун дуй. Цара хедо, Аллахьо шайга вовшах тоха аьлла долу хӀума. И хӀун ду, Аллахьо вай гергарло леладе боху, цара хедо. Аллахьо вай дин дегге леладе боху, цара хедо. Цхьа дерг деш, вуьш ца деш, иштта тафсирш ду шуна цуьнан. أي يقطعون الأرحام, боху хӀокхахь гергарлонаш хедо цара, رحم, أرحام гергарлонаш ду шуна, التي أمر الله بها أن توصل, Аллахьо леладе аьлла долу, вовшах тоха аьлла долу гергарлонаш хедо цара, иштта тафсир дина хӀокхо. Иза мегар ду, иншааллах. ويفسدون في الأرض, то есть бохамаш бо цара дуьнен тӀехь. بأنواع البغي والعدوان, разный несправедливостьца, разный то же самое, العدوان, притеснение, несправедливость боху ду шуна. То есть, ис хӀумнашца царна дуьнен тӀехь бохамаш бо цара. وإثارة الفتن والحروب. То есть разный шайн притесненеш царна бохамаш беш бу уьш, кхин хӀу деш бу уьш, وإثارة الفتن, то есть بإثارة الفتن والحروب, إثارة, возбуждать боху ду шуна. То есть питанаш хьалгӀиттош, тӀемаш гӀиттош, дуьнен тӀехь бохамаш беш болу нах бу. И фасикъаш бара вай бийцина болу, церан сифаташ ду шуна уьш дерг хьадохуш. أثار, поднимать, возбуждать боху ду шуна. Так. أولئك هم الخاسرون. Уьш баккъалла эшшаш бу-кх боху. خاسر, тот, кто проиграл, потерпел убыток. أولئك هم الخاسرون. Уьш баккъалла эшшаш бу. أي الخاسرون للسعادة. То есть те, которые проиграли что? Счастье. То есть ялсамане бахар дай церан, سعادة ялсамане а ю, и سعادة бохуш долу дайинарш бу-кх уьш боху, لأنهم بإهمالهم للعقل, إهمال боху дӀататтар боху ду шуна. ДӀататтар, лела ца еш цхьа хӀума дӀататтар. بإهمالهم للعقل аьлча, хьекъал дӀатеттина цара ойла ца еш. То есть счастье, ирс дайина цара шайн хьекъал дӀататтар бахьана долуш, то есть لأنهم بإهمالهم للعقل, хӀунда аьлча шайн хьекъал дӀататтар бахьана долуш, خسروا السعادة الأبدية, цара дайина даим хила долу ирс, أبدية, вечный боху ду шуна. КхидӀа боху: كيف تكفرون بالله. Аша муха до керстанал Аллахьца боху Аллахьо. Аша муха до соьца керстанал, وكنتم أمواتا, шу делла ма дара боху, فأحياكم, шу цо дендина ма дина цул тӀаьхьа. Делла дара бохург ду шу вообще дийна дацара, дуьнен тӀехь дацара бохург ду шуна, шу делла дара боху. فأحياكم, шу дуьнен чу даьхна цо, да, аша муха до керстанал боху. الأسلوب هنا أسلوب توبيخ وتأنيب. أسلوب метод бохург дара кхуьй. ХӀокхахь Аллахьо ялийна метод хӀун ю? هنا أسلوب توبيخ وتأنيب. توبيخ تأنيب довдар бохург ду шуна, ши цхьа маьӀна ду шуна. То есть метод довдеш метод ю хӀокху ялийна боху. كيف تكفرون аьлча вопрос дац, довдеш, аша муха до аьлча муха ду довдеш. Ахьа муха дира иза, хьуна эхь ца хийтира аьлча муха ду, иштта довдеш аьлла ду и хӀокхахь боху. КхидӀа боху: ورد بطريقة التعجيب. ХӀара деана ду, хӀокхахь деанарг. ورد, то есть и услуб, и метод деана ю, بطريقة التعجيب, то есть цецваларца. طريقة التعجيب, то есть методом удивления, аьлча муха ду, путём удивления, то есть цецволуш иштта деана ду и боху. أي كيف, то есть أي كيف تجحدون الخالق, аша муха ца во признавать Аллах, кхоьллина шу дерг кхоьллина волу, وتنكرون وجوده. Аша муха признавать ца во и хилар боху, وتنكرون وجوده, وقد كنتم قبل خلقكم في العدم. وقد كنتم قبل خلقكم. В то время как вы были до того, как Он вас создал, في العدم نطفا боху. То есть цо кхоллале хьалха في العدم, шу хӀумма йоцучу хенахь, шу хӀумма, то есть хӀумма йоцург хӀокхахь хӀун бохург ду, адамаш доцучу хенахь бохург ду шуна في العدم. في العدم, шу хӀумма йоцучу хенахь, цо хьан кхоллале хьалха, шу хӀун яра, نطفا, то есть яркъ, вай хьалха йицанг юй. Сгусток яц, сперма юй, иза ала ца лаьа шаьш ворсо. То есть نطفا дуккха яра шу боху, кхардиниг шен-шен гай чохь. في أصلاب الآباء, мичахь дара шу? في أصلاب الآباء, шайн дайшин букъаш чохь дара шу. Кхардиниг по капле шайн-шайн дайшин букъаш чохь дара шу. ثم, юха цул тӀаьхьа мичахь дара шу? ثم أجنة, юха цул тӀаьхьа шу зародышаш яра, أجنة, جنين, أجنة, зародыш, то есть уже зудчун чохь долу хьал ду хӀара уже. ثم أجنة في أرحام الأمهات, зударшин матка бохург ду и أرحام, цуьнан множественное число ду шуна хӀара. То есть после этого иза зударшин и чохь зародышаш яра шу боху. ТӀаккха аша хӀунда ву иза, Аллах признавать хӀунда ца волуш боху? لا حياة لكم ولا وجود. Е цхьа дахар дацара шун, ле дуьнен тӀехь дацара шу боху, ولا وجود, вы не существовали. То есть хӀун бохург ду чохь са долуш адамаш дацара шу бохург ду, шайн каплеш дара шу. То есть хӀума яцара шу бохург ду иза. فأحياكم تعالى بقدرته. Цул тӀаьхьа Аллахьо шу дендира, шух адамаш дира, بقدرته, шен ницкъица. ثم يميتكم боху. Цул тӀаьхьа Аллахьо шу дойур ду деге. То есть вай деге лийр долуш ду, Аллахьо цул тӀаьхьа шу деге дойур ду боху. ثم يحييكم боху. Юха цул тӀаьхьа шу юха гӀиттор ду, то есть къематдийнахь. ثم إليه ترجعون. Юха цул тӀаьхьа Аллахьега шу деге дерзор ду. ترجعون, всех вас возвратят к Аллаху. أي ثم, хӀара аят чекхдаккхина. أي ثم يميتكم, то есть Аллахьо шу дойур ду, بعد انتهاء آجالكم, после окончания ваших сроков, каждый чун. آجال, أجل, шу срок шуй, Ӏожаллаш, чекх ма евллин. ثم يحييكم, юха цул тӀаьхьа шу ден дийр ду, بالبعث من القبور, шу ден муха дийр ду, шайн кешнаш чуьра хьалгӀиттарца, بالبعث من القبور. ثم إليه مصيركم. Юха цул тӀаьхьа مصير, шу доьрзар долу меттиг бохург ду шуна مصير. ثم إليه, то есть إلى الله مصيركم. Юха Аллахье доьрзар ду шу, للحساب والجزاء. Хьесап шайн дархьама, шайн бекхам бархьама, диканца ле вонца. والحمد لله.